السلام علیکم۔ ساݙا سرائیکی وسیب راجن پور، جام پور، محمد پور، فاضل پور، دیرہ، تونسہ، ڈیرہ اسماعیل خان، لیہ، بھکر، میانوالی، مظفر ڳڑھ، ملتان، ساہیوال، بہاول پور، صادق آباد، رحیم یار خان، جے تک ونڄو پئے ساݙا سرائیکی وسیب، ہک ٻہوں وݙا مسئلہ چلدا پئے، اور او ہر گھر دا مسئلہ چلدا پئے۔ او اے ہے کہ ساݙے جتنے وی باشعور والدین ہن، سرائیکی وسیب دے باشعور پڑھے لکھے ماء پیو ہن، انہیں اپݨے دھیریں بھیݨیں کوں پڑھائے۔ ماشاءاللہ ماسٹر کیتی کھڑن، گریجویٹ کیتی کھڑن، میٹرک آلیاں تے ماشاءاللہ چنڳا بھلیاں ہن۔ اڳوں کیا تھئے؟ ماسٹر کرا کے، گریجویشن کرا کے، نوکریاں تے کہیں نہیں۔ او بیچاریاں 3000 روپے، 5000 روپے، 8000 روپے مہینے تے سکول پڑھیندیاں کھڑیاں۔ اور ٹھیک نے 8 گھنٹے ڈیوٹی ݙیندے۔ ہݨ تساں ݙیکھو، ساری محنت ضائع تھیندی ہے۔ اچھا، جیڑھی ساری چھوٹی پود آندی پئی ہے، انہیں واسطے بالکل ڈی موٹیویشن ہے۔ مطلب، انہیں واسطے کوئی سبق کہیں نہیں، بھئی فلانی پڑھی کھڑی ہے تو کیڑھا تیر ماریا سی، تساں پڑھ کے کیا کریسو؟ تے انہیں واسطے ہے کہ ایں ترجیح کوں تھوڑا جیہاں ایویں رستے کنے ہٹاؤ چا۔ نوکری جیندی لڳ ڳئی ہے تو تے ست بسم اللہ، اللہ پاک اوکوں بخت لاوے۔ جیندی نوکری نہیں لڳی، اوکوں ہک ڳاں، ݙو ترے ٻکریاں ویچ کے ہک لیپ ٹاپ گھن ݙیو، اوکوں کم سکھاؤ، تے اوکوں آکھو، "ابا، توں فری لانسنگ کر۔" گھر ٻیٹھی رہسی، عزت نال لیپ ٹاپ دے اتے کم کریسی۔ او 8000 نہ کماسی پچھے، 80000 مہینے دا کماسی۔ او 3000 نہ کماسی، 30000 مہینے دا کماسی۔ اچھا، ݙوجھا والا مسئلہ اے ہے کہ بھئی اتنا زیادہ فیس ہے نا، فیساں تے افورڈ نہیں کر سڳدا۔ اے صرف خواتین تے، لیڈیز تے، لڑکیاں واسطے، چھوہریں واسطے ہے، دھیریں بھیݨیں واسطے ہے کہ جیڑھیاں میٹرک کنے اتے پڑھیاں کھڑین، انہیں ساریاں کوں میں سرائیکی اچ، اردو اچ آن لائن لیکچر ݙیویساں۔ اپݨی ٹیم وچوں کہیں ایکسپرٹ کوں آکھساں تے تساں مہربانی کر کے انہیں کوں لیکچر ݙیو۔ کوشش کریساں کہ اڳوں جیڑھی ٹرینر ہووے، او وی خواتین وچوں کوئی ہووے، کوئی لیڈی ٹیچر ہووے۔ میری کمپنی اچ چنڳا بھلیاں تریمتیں کم کریندین، چھوہریں کم کریندین، میں انہیں چوں ہک کوں آکھساں بھئی او تہاکوں سکھاوے۔ ہاں، اوندا معاوضہ کر ݙیسوں، 1000 روپیہ فیس رکھ گھنسوں یا 2000 فیس رکھ گھنسوں، تاکہ او اپݨا ٹائم ݙیوے، قیمتی ٹائم جو ݙیسی ہک ایکسپرٹ بندی، اوکوں کشا نہ کشا حاصل تھیوݨی چاہیدی ہے۔ 8-10 ہزار تاں حاصل نہیں تھیوݨا چاہیدا نا، جیڑھا سکول والا ہے، اوکوں کم سے کم 30000، 40000 حاصل تھیوݨا چاہیدا ہے۔ اوندے واسطے ساکوں چاہیدے نا کلاس اچ 10-12 بندے۔ تے میں ایہو آکھساں، جیڑھے ساݙیاں دھیریں بھیݨیں گھر اچ ٻیٹھن تھیاں، میٹرک کنے اتے تعلیم کیتی ٻیٹھن، او لیپ ٹاپ یا اچھا جیہاں موبائل گھنن، 2-3 ہزار فیس بھرن تے آن لائن او کلاس جوائن کرن۔ جیڑھی میری ٹرینر ہوسی، او تہاکوں سکل سکھیسی، سکل سکھاوݨ دے بعد میں تہاکوں فری لانسنگ سکھیساں، میں فری اچ سکھیساں فری لانسنگ۔ جیڑھی سکل ہوسی، اوکوں ٹرینر سکھیسی، اوکوں تساں 1000، 1500 جیڑھا موکھا ہوندے، او تساں اوکوں ݙیسو تے اے سٹارٹ کرو۔ اے پرائیویٹ سکول والا کم بند کرو، مہربانی کرو، انہیں کوں زنگ نہ لاؤ۔ ہک ماسٹر کیتی کھڑی ہے، یونیورسٹی، کالج تک ڳئی کھڑی ہے، ولا اڳوں تساں 8000 ݙیندے پئے، 8000 دی تے ہک میک اپ کٹ ہی نہیں آندی۔ تے ٻیا کیا سی، چنڳا جیہاں جوڑا ہی نہیں آندا۔ تے اوندے کنے بہتر ہے تساں ایہو کم کراؤ، آن لائن کم کراؤ، مہربانی کرو، سٹارٹ کرو۔ میں اڳلی ویڈیو ݙسیساں کیا پروسیس ہے، تساں ہیندے اتے ایگری کرو۔ ساݙیاں دھیریں بھیݨیں تے ویڈیو ݙیہداں ٻیٹھیاں ہوسن، او تاں ایگری ہوسن۔ والدین کوں چاہیدا ہے او وی انہیں کوں رستہ ݙیون کہ بیٹا ایہو کم کرو، کوئی نہیں، ݙو ترے مہینے تساں گھر ٻہہ کے سکھ گھنو، ولا اپݨا خود کم کرو۔ کہیں دے انڈر 3000، 8000، 10000 واسطے ذلیل نہ تھیوو کہیں کنے۔ شکریہ۔